Изеннер прайзына, кем кӧрче пу кӧзідігні. Мин сағынчам кӧместең пастирға, чоохтап пастирға программалардаңар, хайдағ нименең мин тузаланчам. Кӧрімге алза, ам пу программаны, пу кӧзідігні хайдағ программанаң пазарға, я. Пір ол, дальше OBS программазы, я, 0.16.2 версия. Ӱстӱнде сол саринда піди кӧрзер, я. Че хайдаң аларға мыны? Интернетте Яндекссер кіріп парзар, я, OBS скачать бесплатно, русская версия, 64 бит, я, андағ нимені пассар тіліг строказынзар, Яндекс сірерге мындағ ниме ас пирер, анаң асчазар мына Open Broadcasting Software тіптен пу сайты, мына ол сайт. Мында пасчазар download installer теен нимелерде, ну, версиязы хынзын началалар сыбыра, я. Анаң сірернің загрузки папкада компьютерде пол килер сірернің пу файл. Мына OBS Studio 16. Анаң мына тоғындырчазар, я. И ол сірернің анаң нимеде, анаң парсығар. Ну, мин анаң андар итпеспін, мында ол версиязы пар тіп чоохтапча и ниме, тохтапча. Андағ оңдайнаң сірернің мына пу программа сых килер, я, аның пиктограммказы. Ниме, мында мындағ полар, пу сірернің тоғынчатхан столларыңда, я, нимеде, компьютерде. И аны мындағ кӧрме. Ам хайдағ мында ӧӧн настройкалар, хайдағ нимелер итлеп саларға кирек, кӧрімге алза. Кӧрчезер, сол саринда сцена пар теен нимеде оң кнопканы пазарға кирек полар, добавить. Андағ нимені пассар, сых килче мына мындағ ниме, я, кӧрчезер, добавить сцену, я. Так, чох, пурун тостаңар. Мында источники, пеер добавить и пасчазар, кӧріңер. Захват экрана, мин аны паспаспын, пеер пассар, сірернің мына пол килер захват экрана теен ниме, оңдай. Ам мин тоғынчам ол оңдайда, захват экрана теен нимеде, я. Иди итпіссер, анаң кӧрерге кирек полар нимені, микрофон кӧрібізерге кирек полар, ам кӧрчезер, мында пу сыбыра, пу ниме мында чӱк-чӱк, яндар мындар. Мында пу тістіг нимеге пазарға кирек, я, свойства. Андар пассар, сых килче мына мындағ ниме. Минің мында ікі дее микрофон, пірсі веб-камераның микрофоны парча, я. А пірсі мына пу наушниктің микрофоны. Мин аны ал полғам, мында ниме итпеем, окей пазыбызар. Андағ оңдайнаң сірер микрофонны мында таныхтапчазар. Анаң ікінҷізі пол парча, пеерӧк пассар, мында фильтр теен ниме. Фильтр нименің тузалығ, мында кӧрімге алза пар ікі ниме, шумоподавление паза подавление шума, я. Ну, мин пас кӧргем, пу нимелер чох полза, найлы мындағ, ну, ығырапча иди тіпче. Хайди аны идіп аларға, оң сарина пазох пасчазар оң кнопканаң, мышканаң, я. Шумоподавление хозыбызар, анаң пазох подавление шума. Кӧрімге алза подавление шума, мин мында пірдеен ниме алыстырбаам, вот верхний порог тіпчелер, я, 32 децибел, я, нижний порог 26, мин пірдеен ниме алыстырбаам. По умолчанию хайди тіпчелер, мында парча. Анаң ікінҷізі шумоподавлениеде 30 минің де турча, паза пірдеен ниме алыстырбаам. А пу фильтрлер мында, мынаң итпіссер, анаң сірернің микрофон ығырапчатханы чох пол парар. Вот анзы. Ам анаң андар. Кӧрібізелер, мында пар ӧӧн настройкалар, кӧрчезер, я, мында настройки, андар пассар. Сых килер мындағ ниме. Ам кӧрчезер, общий. Мында мин пірдеен ниме алыстырбаам, хайди парған, идӧк парча, по умолчанию тіпчелер, я. Вещание. Кӧріңер ам, тип вещания мында кӧрібізерге кирек. Сервисы вещания. Но, тип вещания артыс салған. Сервис Twitch, мында мин пу ойнапчатхан нимелернің пірдеен алып, мында турғысса даа, сағынчам, чарир, я. Анаң вещание теен нименің сағам. Пу рабочий столдың или тоғынчатхан столдың, монитордың пазох итсе, мында пу даа нимелер сыза хайтпас. Вывод. Вот мында кӧріңер, мында кирек нимелер. Кӧрімге алза, мына потоковое вещание. Кӧріңер, видео битрейт 2500, я. Ну, мин 2500 турғыс салғам, 5000, 7000, 10000 турғыс салза, сала аар-арах пазар, мин сағынчам, и хайди-да ниме. Ну, качествозы мағат полар видеоның, ну, мин санапчам, где-то 2500 читкіҷе полар тіпчезер. Кодировщик. По умолчанию вообще, и мында ол, мының 264, я. Аудио битрейт 160, ну, кӧп ол, ну, хайди даа полза, ползын, мин сағынчам, хайтпас. Ам, хайдар хайраллығ сірернің пазылчатхан нимелер. Ну, кӧрімге алза, пу видео хайдар даа пазыларға кирек ниме. Ну, мында ол позының настройказы по умолчанию тіп, оңдайнаң, я, ол пасча пу видео папказынзар. Пользователь, мында тадар, я, видео. Аны асса, мында таллап аларға чарир. Вот кӧріңер, минің пу компьютер, я, компьютерде видео папкада. Андар минің пу нимем пазылча. Ну, аның качество записи, ну, мин ал полғам высокое качество, я, средний размер файла, кӧрімге алза. Формат записи алза, MP4 мин ал полғам, мында аймах пасха нимелер пар, ну, мин MP4-тең мағаа истіг. Кодировщик программный мында пірдеен алыстырбинчазар, идӧк турча 264, я. Вообще мында. Мына пу видеоның качествозы, пу пазылчатхан синізі. Анаң андар аудио, а мин микрофоннаң кӧрімге алза чоохтанчам, я. Ну, мында мин пірдеен, сынап чоохтаза, алыстырбаам, хайди парар идік ле, я. Мында вот пастағы, паяғы настройкалар, хайди мин кӧргем микрофон. Мында мин таллап алғам пу микрофон. Мында минің пар наушник микрофоны паза нименің, веб-камераның алынча. Минің парча микрофон наушниктең. Мында паза пірдеен алыстырбаам. Видео, так, ну, мында алыстырып аларға чарир, ниме, мин ам сағам пасчам, аннаңар алыстырып албассым. Мин ал полғам 1920, 1080, я. Пу минің мониторымның оңдайы. Но сірернің мониторларың хайда-да пасхарах полза, мында ниме поларға чарир. Сірернің мониторларның хоостыра кӧр поларға чарир. Ну, горячие клавиши, мында тузалығ хайзы ниме, мин турғыс салғам F9, хаҷан пазарға итсе, тузаланчам, я, анаң F10, хаҷан пу пасчатхан ниме тохтадарға итсе. Ну, ол клавиатурада пазарға. Паза нимелерні мин мында настройка итпеем, ну, полған ниме мында позының оңдайын таап аларға чарир, кемге кирек чізе. Кемнер ойнапчалар мында, ну, пірсі мында вот настройкалар ит поларға чарир. Ну, расширенныйда мин мында пірдеен ниме тиңмеем. Процесс приоритета средний ал полғам, я, формат имени файла, мында хайда-да нимелер, мин аны ӱңірчем, мында айдаң, кӱннең, я, и частаң ниме пілчеткен мин. Пірдеен алыстырбаам, пірдеен алыстырбаам. Вот мында оңдайнаң минің пу настройкалар парча, и ам. Ну, піди ам пу ниме пазылчатханда, мин ам тохтапсарым мынзын, анаң узарда сағынчам паза кӧзіт пирем, хайди ол видео ойналча чізе. Ну, ниме, полар ікінҷі видеозы. Хайди-да мин монтаж идем неке мынаң, че сынап чоохтаза, ам пу кӧзідігні, я, вот, ам монтаж таа итпеспін, мин сағынчам, ам пу кӧзідігні тохтапсарым. И анаң на ютубха кире тастапса, ол пілістіг полар. Тохтапсарға хайди, пу остановить записьті, я, тохтапсар. Ол, минің ол файлым кір пир андар, вот кӧрчезер, минің ол файл парча, мына, пу этот компьютер видеода, я. Тохтапсам, ол файл анаң ойналча сығар. Кӧріңер, MP4 форматта парар. Не пу ам пасчатхан видео, вот минің идея ам парча. Ну вот, анаң пу видеоны алчазар, анаң ютубха кире сӱрчезер. Ну, хайди ютубха кире сӱрерге, мин алынҷа видео идерем, я. Сағам за исчеткен кізілерге алғыс ползын, я. Че паза тоғасханҷа.